الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къуй Аллагьу Таалади чна ийизвай кпӀар, тӀаатар, ийизвай дуьаяр, ийизвай ибадатар Аллагьди вичи кьабулрай, я Рабби Аллагь. Ийизвай гунагьар, чна жедер, бар стхаяр, вахар, муъмин стхаяр, муъмин вахар Аллагьди вичи багъишрай, Аллагьди жезва хтирай, я Рабби. Гьуьрметлу мусурманар, гьуьрметлу стхаяр, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم Ибну Умар гъизвай гьадис лугьузва ки: بني الإسلام على خمس. Исламдихъ лугьузва вад даях ава лугьузва. Вад даяхсал ислам дин хъуцун лугьузва. Сад лагьайди شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Шагьидвал гъун маса худаяр авач ибадат авун кӀани тек са Аллагьдилай гъейри, ва мад Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагьдин гьахъ тир пайгъамбар тир чӀал. وإقام الصلاة, икъамат фир капӀ авун. وإيتاء الزكاة, девлет авайди девлетдилай закат гун. وصوم رمضان, Рамазан вацра сив хуьн. وحج البيت, и лугьузва ки гьаж авун. Нева алакьзаватӀа. Гьелбетда, капӀ-тӀаатни ийизва, Рамазан вацра сивни хуьзва, амма гьаж алакьнаватӀани тийизвайбур авазва. Гьакал къе зи ниятар гьам я ки гьаждикай ихтилат авун, гьаж кьилиз акъудиз алакьнавай касар гьаждиз физ гьазур хьун патал. Ибну Аббас, Аллагь рази хьуй, ихтилатзава ки, كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, чун Пайгъамбардихъ галаз, عليه الصلاة والسلام, Миназа авай лугьузва, са лугьузва десте инсанар атана лугьузва Яминза. فقالوا, лагьана лугьузва: فداك الأمهات والآباء. Ваз лугьузва, тӀалабунзава лугьузва, я Расулаллагь, вуч абур ава лугьузва гьаждихъ. Яни фикьтин еке дережаяр ава, фикьтин фазилатар авазва гьаж авунихъ. Пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, ихтилатзава: أي رجل خرج من منزله حاجا أو معتمرا. Фи кас лугьузва, эгер кӀвале экъечӀнаватӀа гьаж ийиз, я тахьайтӀа умра ийиз, яни гъвечӀи гьаж. فكلما رفع قدما ووضع قدما, гьар сефер лугьузва ам са кьадам къачуз, маса кьадам эцигзавай чӀавуз лугьузва, تناثرت الذنوب من بدنه كما يتناثر الورق من الشجرة. Ада бедензалай гунагьар михъ хъжезва лугьузва, авахьзава лугьузва, терцелай пешер фикӀ авахьзаватӀа. Яни терцелай къуру хьанвай пешер фикӀ авахьзаватӀа, ва инсанза гьар сефер кьадам къачуз, эцигзавай чӀавуз, ада бедензавай кьадар гунагьарни Аллагьза михъ хъийизва. Гьа жуьре авахьзава лугьузва. وإذا ورد المدينة وصافحني بالسلام صافحته الملائكة بالسلام. Медина шегьерза атана Пайгъамбарза, عليه السلام, мискӀинза гьахьна Пайгъамбарза салам гайила, Пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, малаикри гьада гъил кьан салам гузва лугьузва адаз. فإذا ورد ذو الحليفة, Медина шегьерза экъечӀна Мекка галайвал физвай чӀавуз анал Зул-Хулейфа лугьузвай чка алаз я, гьанал гьаждин ниятдиз чка алаз я, гьаназ фена, واغتسل طهره الله من الذنوب, ада беден чуьхуьн чӀавуз лугьузва гьаж авуназ, Аллагьу Таалади лугьузва адан гунагьар михъ хъийизва лугьузва. وإذا لبس ثوبين جديدين جدد الله له الحسنات. Ада лугьузва кьве пек партал алукӀайла, гьаж ийизвайбур чаз акун жезва лацу парталар алукӀзава. Гьа парталар алукӀайла, Аллагьу Таалади лугьузва ада гьа авунвай адар хъсан кӀвалахар вири михъ хъийизва лугьузва. وإذا قال لبيك اللهم لبيك أجابه ربه عز وجل, ада лугьузва لبيك اللهم лагьайла, яни гьаж ийизвай чӀавуз ният авур кӀвалахиз кӀелзавай калимаяр я, Аллагьу Таалади адаз жаваб гузва. بلبيك وسعديك. Яни лагь ви рикӀик вуч кватӀа, ви тӀалабунар кьилиз акъудзава, وسعديك, Аллагьди вун бахтлу инсанрин жергеда твазва. أسمع كلامك, за ви гафариз яб гузва, وأنظر إليك, зун ваз килигзава, яни Аллагьу Таалади лугьузва ки, инсанза зун ваз килигзава. Аллагьди чун гьакӀ аквазвайди, Аллагьу Таалади зун ваз килигзава лагьайла, им лагьай гаф я ки, Аллагьди вичин регьимдиз килигзава. Аллагьди яб гузва лагьайла, Аллагьди гьакӀ ада чун вуч лугьузватӀа. Аллагьди яб гузва лагьай гаф я ки, Аллагьди гьада лугьузвай тӀалабунар, дуьаяр кьабулзава, кьилиз акъудзава. فإذا دخل مكة وطاف وسعى بين الصفا والمروة, Меккадиз гьахьна, Каабадал элкъвейла, Сафа-Марва дагъзан араз экъвезвай чӀавуз лугьузва, саъви ийизвай чӀавуз, Аллагьу Таалади лугьузва, вири гьа авунвай кьадар хъсан кӀвалахрин савабар гьадаз агакьарзава лугьузва. فإذا وقفوا في عرفات, ахпа лугьузва инсанар Арафа дагъдал къуцурла, وضجت الأصوات بالحاجات, ва лугьузва виридан гьарар авун хьайила лугьузва, Аллагь, инсанри Аллагьдивай дуьаяриз, тӀалабунар ийизвай чӀавуз лугьузва, باهى الله بهم الملائكة سبع سماوات ويقول, Аллагьу Таалади вири цавара авай кьадар малаикрин вилик дамах ийизва, лугьузва хьи, ملائكتي وسكان السماوات, эй малаикар лугьузва, эй цавара яшамиш жезвайбур лугьузва, أما ترون إلى عبادي, квез аквазвани лугьузва зи лукӀар? Атана лугьузва абур гьар са пипӀерихъ чилин винел, شعثا غبرا, гьар са жуьре атанвай инсанрин асарни, яни рукваз хкана, галатна, قد أنفقوا الأموال وأتبعوا الأبدان. Абур лугьузва чпин девлетарни расходна лугьузва гьи рекье, ва лугьузва чебни галатна лугьузва. Яни галатарна гьа авунва. Им лагьай гаф я хьи, инсанри вири кӀвалахар кьилиз акъудзава, яни гьаждин тӀалабунарни, гьаждин шартӀарни кьилиз акъудзава, рекьизни атанва чпин харж, чпин девлетар харж авуна, ва лугьузва галатна гьа авунва, Аллагьу Таалади гьахьтин инсанар акурла, Аллагьу Таалади малаикрин вилик дамах ийизва, яни гьал квез аквазвани зи лукӀар, гьихьтин адаз гьалдиз атанватӀа. فوعزتي وجلالي, Аллагьу Таалади кьин кьазва вичин къудратдал, къуватдал, за лугьузва абурун пис кӀвалахар лугьузва, цӀийи кӀвалахар, амма михьи, хъсан кӀвалахрихъ зи дегиш хъийизва лугьузва. Яни михь хъийизва. Ийизвай хъсан кӀвалахрихъ зи, пис кӀвалахар, гунагь крар михь хъийизва. ولأخرجنهم من الذنوب كيوم ولدتهم أمهاتهم. Ва лугьузва за абур лугьузва гунагьрикай ахкъудзава лугьузва, гунагьрикай михь хъийизва лугьузва, гьикӀ абур чпин дидейри ханвай чӀавуз гьикӀ михьи тиртӀа, гьа жуьре. Дидедиз ханвай аял гьикӀ гунагьрикай михьи жезва ма. Гьа къайдада Аллагьу Таалади гьаж ийизвай инсан михьзава лугьузва гунагьрикай. فإذا رموا الجمار, абуру къванер гвадар гьа авурла, وحلقوا الرؤوس, кьил турла лугьузва гьаждин абуру, обрядри, وزاروا البيت, Каабадал тӀавафни хъувурла кьулухъзи, نادى مناد من بطنان العرش, Аллагьу Таалади лугьузва, лугьузва абуруз, ارجعوا مغفورا لكم واستأنفوا العمل. Чун къувачир лугьузва, Аллагь чаз багъишна хъувуна, واستأنفوا العمل, ва амалар цӀийина хъувуна. Яни инсанди гьаж авурла кьулухъзи, Пайгъамбарзан, عليه الصلاة والسلام, гьадис лугьузва, кьабулнавай гьаждин, амма лугьуз дережа лугьузва женнет лугьузва. Яни кьабулнавай гьаждиз Аллагьу Таалади женнет гузва. Акала дуьздаказ кьилиз шартӀар, вири шартӀар кьилиз акъудна инсанди гьаж гьа авурла, Аллагьу Таалади лугьузва, адан гунагьарни багъиш хъийизва, дидедиз аял гьикӀ хтайла гьа, аялдик са гунагьни квачирвал гьадан гьалдиз тийизва аман. Аллагьди чаз кьисметнавайбуруз Аллагьди кьабулрай, кьисмет, матабурузни кьисметрай, Аллагь, гьаж кьилиз акъудзавай куьмек гурай Аллагьди. Пайгъамбарзан, عليه الصلاة والسلام, Абу Гьурайрат лугьузвай гьадис лугьузва хьи, من حج البيت ولم يرفث ولم يفسق, фим лугьузва гьаждал фенатӀа лугьузва, ва лугьузва чӀуру гафарни сивягъ акъудначтӀа, ва лугьузва чӀуру кӀвалахарни гьа авуначтӀа, гунагь крар, رجع كيوم ولدته أمه, амма лугьузва хтиз лугьузва гьаждал дидедиз ханвай аял гьикӀ гунагь квачиз хциватӀа, гьа гьаман гьа. Али асгьаба, Аллагь рази хьуй, ихтилатзава, са къвалазва чан Пайгъамбарзахъ галаз, عليه الصلاة والسلام, Каабазан патав гвай лугьузва, вичи хабар кьунва, я Расулаллагь, лагьанва, и Каабазан, Кааба чун патал эцигнаваз Аллагьу Таалади. Пайгъамбарза, عليه السلام, я Али, лагьана, أسس الله سبحانه وتعالى هذا البيت في دار الدنيا كفارة لذنوب أمتي. Аллагьу Таалади лугьузва, и Кааба эцигнаваз дуьньядин къене кафарат яз зи умматдин гунагьрикай. Яни кафарат вуч лагьай гаф, кафарат михьи хъийизва, чуьхуьзва, михьзавай шей я. Гьа Кааба лугьузва, инсанриз кафарат лугьузва. Яни гьар са инсан гьаждал фена, гьаждал абур тӀалабунар кьилиз акъудайла, Аллагьди лугьузва адан гунагьар михьиз лугьузва. Ва маса ктабра риваятра кхьенва хьи, эхир къиямат йикъаз и дуьньядал ни гьаж авунватӀа, тӀаваф авунватӀа гьа Кябедал, эхир къияматдин къуз гьа Кябедиз лугьузва Аллагьдин вилик шафаат ийизва, вичел винел не тӀаваф авунватӀа, вичел фимел къвенватӀа. Яни Аллагьдивай тӀалабзава, Аллагьдивай лугьузва ки, я Рабби, бес а кас гьаждиз атайди я, гьадан гунагьар вуна багъиш хъия, ам женнетдиз ягъай. Гьа кӀвалах Кябедиз эхир къияматдин къуз Аллагьдин изинзалаз гьадан гьа кӀвалах кьилиз акъудзава. Мадни лугьузва ки, я Расулуллагь, лугьузва, ما هذا الحجر الأسود, и чӀулав къван вуч къван я лугьузва. Чаз виридаз эгер шикилрай акунатӀа, Кябедин пипӀе авайди чӀулав къван. Гьа чӀулав къван вуч я лагьана хабар кьазва Али асгьаба. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва ки, تلك جوهرة كانت في الجنة, ам лугьузва багьа къван я лугьузва, женнетда хьанва. أهبطها الله إلى الدنيا, Аллагьу Таалади лугьузва гьам чилериз акъуднавай лугьузва. لها شعاع كشعاع الشمس, ада сифте кьиле лугьузва, ракъинда фикӀад нур аватӀа, гьа жуьре нурар авайди лугьузва гьа къванциз. واشتد سوادها وتغير لونها لما مستها أيدي المشركين. Ада лугьузва чӀулавни хьана лугьузва, рангни дегиш хьана лугьузва, чвелай мушрикри, яни гунагькар инсанри, кафирри гьадан гъилер хкьарда авай. Инсанри гъилер хкьарда авай гьадан чӀулав, амма ранг дегиш хьана, чӀулав хьана лугьузва. Маса риваятра кхьенва, Къисасул Анбияда кхьенва ки, гьа къван лугьузва сифте тир лугьузва малаик. Адам пайгъамбардал, عليه السلام, Аллагьдин векилнава малаикдин. Адам пайгъамбарди, عليه السلام, иблисдин чӀалаз килигна гьа майвада димишайла, гьа къванциз лугьузва Аллагьдикай регъуь хьана, гьа малаик Аллагьдикай регъуь хьана къван хьана лугьузва адакай. Адам пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, чилераз эхуьзвай чӀавуз гьада гьа къван гваз хтана лугьузва. ГьакӀ хьайила гьа, гьа чӀавуз лугьузва ракъинда фикӀад нур гузватӀа, гьа чӀавуз гьада гьакӀад нур гузвайди лугьузва. Къвезкъвердавай инсанри гьадан гъилер хкьарда авай, гьам чӀулав, чеб чӀулав къван хьанватӀа. Ва гьа къванцик лугьузва пайгъамбарди, عليه السلام, гьа къванциз мачни гваз я, гьа къванцик гъил хкьани суннат я. Алакьиз хьайитӀа, алакь тийиз хьайитӀа, амма хиве авай кӀвалах туш. Парабур жезва инсанар гьа къван акуна, гьа къван авайвал физва. Эгер давкайра аватӀа, эгер четинвилера аватӀа, гьам тавуртӀани жезвайди, ихтияр авайди. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, Ибн Аббас ихтилатзавай гьадис лугьузва хьи, пайгъамбарди дуьа гьа авуна лугьузва: عشية عرفة لأمته بالرحمة والمغفرة. Арафазан йифиз, Арафазан уьлуьквай йифиз. Арафазан йифиз пайгъамбарди дуьа гьа авунва, Аллагьу Тааладивай тӀалабнава, Аллагьу Таала вичин умматдиз регьимлу хьун петизни, ва Аллагьу Таалади умматдиз пайгъамбардиз, عليه السلام, багъиш хъувун петиз. Ва лугьузва пара икьдаказ тӀалабнава. فأجاب ربه, Аллагьу Таалади гьадан тӀалабуниз жавабни гана лугьузва. Лагьана лугьузва Аллагьу Таалади: بأني قد فعلت, за вуна тӀалабнавай кӀвалахар кьилиз акъудна. إلا ظلم بعضهم بعضا, тек са лугьузва сад садаз ийизвай зулумдилай гъейри. Яни чаз чизва гунагьар авай Аллагьдиз, инсандиз араза авай гунагьар аваз. Ахьтин гунагьар Аллагьди багъишзава. Авазва гунагьар кьве инсандиз араза авай гунагьар. Кьве инсандиз араза авай гунагь вуч я? Эгер сад масадаз машатнаватӀа, сад масадаз зулум гьа авунватӀа, катанватӀа, къакъуднаватӀа, янватӀа, чуьнуьхнаватӀа, гьахьтин гунагьар сифтени-сифте чна вучна кӀанзава? Гьадавай багъишламиш къачуна кӀанзава, ахпа Аллагьдивай багъишламиш къачуна кӀанзава. Умар бин аль-Хаттаб, رضي الله عنه, гьада ихтилатзава хьи: من أتى هذا البيت لم يرد إلا إياه. Фи кас лугьузва, эгер лугьузва Кябедал атайтӀа, рикӀе маса ният авачир, тек са гьа Кябедаз атун ятӀа ада ният. فطاف به طوافا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Ва лугьузва тӀаваф гьа авунатӀа лугьузва, гьам лугьузва михъ хъийизва Аллагьдиз гунагьрикай, аял фикӀад михьи жезватӀа. Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, маса гьадис лугьузва хьи: ما رأى الشيطان يوما قط هو فيه أضعف ولا أحقر ولا أغيظ من يوم عرفة. Чаз виридаз чизва хьи Арафа йикъаз Аллагьу Таалади вири мусурманриз багъишзавай. ЧӀехи пай мусурманриз, гьаждал фенвай кьадар виридаз Аллагьди багъишзава, виридан абурун гунагьар михъ хъийизва. Лугьузва хьи даже, гунагь инсан, гунагь къачузвай инсан гьам я лугьузва, не фикир аватӀа, Арафазал къачуна, Аллагьди адаз багъиш хъувунвач лугьузва адаз. Гьа кас лугьузва гьада гунагь ийиз лугьузва. ТӀа лагьайтӀа Аллагьди вичин хивез къачузва, Арафазал къуцунвай инсанриз Аллагьди багъишзава лугьузва. Гьеле Пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, гьа йикъаз лугьузва, шейтӀан лугьузва, виридалайни гьагъваз аваз, виридалайни пашман яз, виридалайни фикӀ лугьун, и хъел атанваз акваз лугьузва гьа къене шейтӀан. ТӀа талгьа шейтӀанза дуьньязал гьа ийизвай кьадар кӀвалахар Аллагьди вири михьзава. ШейтӀан алахъзава хьи инсанар чӀуру гелез тухуз, гунагьар гьа ийиз гугуз, месела, маса чӀуру кӀвалахар гьа ийиз гугуз, Аллагьу Таалади гьажар гьа авурла инсанза вири багъиш хъийизва. Акала шейтӀанза, адан гунагьар, шейтӀанза ийизвай кьадар кӀвалах Аллагьу Таалади са къан къене, са сят къене вири михь хъийизва. Акала шейтӀан лугьузва, пашман жез лугьузва гьа йикъаз. Гьасан аль-Басри, رحمه الله, гьада лугьузва хьи, إن الملائكة يتلقون الحجاج. Малаикар лугьузва, гьажияр лугьузва, кьабулзава лугьузва, яни встречатьзава лугьузва. فيسلمون على أصحاب الجمال. Абур лугьузва, салам гуз лугьузва миникзалаз атанвай инсанриз. Яни гьайван, а чӀавуз гьайванар ава, балкӀанар, девер ава, гила миник, машин хьуй, самолёт хьуй, тафават авач. ويصافحون أصحاب البغال. Ва лугьузва, мул лугьузва гьайван аваз я, къатар лугьузва. Яни балкӀанза, девеза гьаваз авай гьайван, гьабуруз лугьузва гъил кьун, салам гуз лугьузва. Ва лугьузва хьи, кӀвачи-кӀвачи атанвайбур къужахламиш лугьузва. Яни им лагьай гаф я хьи, инсанзаз фин кьадар гьажаз цӀи рекье азиятар акуртӀани, четинвилер акуртӀани, гьа кьадар малаикар абур хвеши яз гуьруьшмишзава. Акала са бязибуру жезва, гьа рекьера азиятар акурла, гьа рекьера четинвилер акурла, башламишзава шикаятар гьа ийиз. Я инсанрилай шикаятзава, я Аллагьдилай шикаятзава, я вич-вичиз нервиз акъатзава, гьахьтин кӀвалахар тахьана кӀанзава. ТӀа лагьайтӀа Аллагьдиз рекьиз экъечӀайла, Аллагьди гьар са кас фикӀатӀ лугьуз испытатьзаваз. Гьам самолётзаваз физвай инсанарни испытатьзаваз, гьам кӀвачи-кӀвачи физвайбурни испытатьзаваз, гьам миникзаваз физвайбурни испытатьзаваз. Аллагьди гьар са инсан ахтармишзаваз гьаниз физвай. Ва гьакӀадни хъсан кӀвалах яз гьисаб кьазва, эгер сад гьажиз физватӀа, гьадаз веси гьа авун, Аллагьди, яни гьадаз веси гьа авун, гьада Аллагьдивай тӀалабун патал, паталай дуьа гьа ийизва. ТӀа талгьа Пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, лагьанва хьи, اللهم اغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج. Я Аллагь, лугьузва, вуна багъиш ая гьажидиз, яни гьажиз фенвай инсандизни. Ва лугьузва, ни гьажиз ни патал тӀалабзаватӀа. Яни гьажиз фенвай инсандиз ни патал тӀалабзаватӀани, гьадазни багъиш ая лугьузва. Гъавурда акьазва, гьажидизни багъиш ая лугьузва, ва гьажиз ни патал тӀалабзаватӀа, гьадазни багъиш ая лугьузва. Акала гьажиз физвай инсанар аваз хьайитӀа, Аллагьди низ къисметватӀа, чуьнен тӀалаб ая, Аллагьди жи гунагьарни, вири мусурман гунагьарни багъиш хъувун патал. Ва гьажиз финикай мад фикди еке дережа ава. Пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, достоверный гьадис лугьузва хьи, الصلاة في مسجدي تعدل 1000 صلاة في غيره إلا المسجد الحرام. Зи мискӀиз гьа авунвай капӀ, лугьузва, Пайгъамбарза мискӀин финал, Пайгъамбарза мискӀин Медина шегьерза. Пайгъамбарза мискӀиз гьа авунвай капӀ, лугьузва, 1000 сефер саваб артух жезва лугьузва. 1000 сефер. Маса риваятра ава, 10000 сефер саваб артух жезва лугьузва. Ва лугьузва хьи Пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, Гьарам мискӀиз авай, яни Мекказа авай мискӀиз гьа авунвай капӀ, лугьузва, أفضل من 100000 صلاة في غيره. 100000 сефер маса мискӀера гьа авунвай капӀунилай артух я лугьузва. Яни Каба авай мискӀиз гьа авунвай са капӀ, 100000 сефер гьадаз саваб артух я, месела, и мискӀиз гьа ийизвай капӀунилай, кӀвале ийизвай мискӀерилай, кӀвале ийизвай капӀунилай, маса чилимнилай, матан мискӀерилай, 100000 сефер гьана гьа ийизвай са капӀунихъ ахьтин еке къуват ава. Алимри лугьузва хьи, тек са капӀунихъ квай, амма гьа ийизвай гьар са ибадатдихъ ахьтин къуват ава. Гьам садакьа яз хьайитӀани, гьам зикр яз хьайитӀани, гьам Къуръан кӀелзаваз хьайитӀани, гьакӀ Аллагьди амукьдай, гьанриз фейила, гьанриз къисмет авурла чаз Аллагьди, гьана къаза капӀарни ая, гьана зикрарни ая, парабур жез, гьаниз фена, капӀун вахтунда гьа мискӀиз жезва, амай вахтунда масанра жезва. ГьакӀ гьахьтин фикӀ авун, гьахьтин ошибкаяр ахъайна кӀанзавач чна. Гьеле ихьтин ихтилатни ава, ихьтин аман ава. Сулейман Керимов, гьар суна, Аллагь вичилай рази хьуй, Аллагьди вичин девлетдиз берекат кутуй, ихьтин са хъсан кӀвалах ийизва. Гьар суна Дагъустандиз, гьар са хуьрерай гьаждиз физвайбур къузва, ада вичин харждиз. Бесплатно къузвайди я, ва гьаниз къузвайбурузни вичин шартӀар ава. Сад лагьай шартӀ, гьаниз физвай инсан гьам хьана кӀанзава вичихъ такьат авачир. Яни инсандихъ эгер вичихъ такьат авачтӀа, гьахьтин инсанар хьана кӀанзава. Кьвед лагьайди, инсан сад лагьай сефер гьаждиз фенвайди хьана кӀанзава. Чна кӀватӀзава, месела, заявкаяр чна кӀватӀзава, нивагь, эгер алакьзавачтӀа вичивай физ гьаждиз, нихъ фима сад лагьай сефер физватӀа, гьахьтинбуруз чак гана кӀанзава, чпин желанияр авай инсанар кхьена гана кӀанзава, жез хьи даже паспортдин копия гьа авуна кьулухъ телефондиз номер кхьена, гьам гана генани хъсан я. Пуд лагьайдини, инсанри лугьузвайди рекомендовать ийизвай возраст лугьузва. Инсанни, ма, накь чаз акуна телевизордиз къалурнава, инсанди лугьузва хьи, категорически лугьузва 30-далайни, 30 йис хьанва ва 65 йисалай анахъ алат тавунвайбур. 30-далай 65 йисалай кьадар авай инсанар гьабур лугьузва. Гьелбетда, и условияр, и шартӀар чаз мад тикрар хъийизва, сад лагьайди вичин такьат авачир инсан хьана кӀанзава. Эгер инсандихъ вичихъ такьат аватӀа, девлет аватӀа, вичи спокойно вичин харждиз физватӀа, а инсан вичин харждиз фена кӀанзава. Масадан ваъ, кьвед лагьайдини, инсан гьаждиз тефенвай инсан хьана кӀанзава. Са бязибуру жезва, яни лугьузва хьи, зун зи харждиз фенва, гьикӀ зун Сулейман Керимован адахъ къвезва. АкӀ лагьана кӀанзавач, ахъайнавайди лугьузва хьи, Керимов лугьузва хьи, инсан сад лагьай сефер гьаждиз фенвай инсан къузвайди. Пуд лагьайдини 30 йисалай 65 йисалай кьадар. 30 йисалай жегьилзни ва пудкъанни вад йисалай кьезизни ва. Акала гьи шартӀар чуьне соблюдать ая. 30 лагьай апрелдал кьадар кьабулзава. 30 лагьай апрелдал сят са 10-даз Аллагьди гайитӀа жеребьёвкани чна тухузва. Мад са ихьтин ама ава, накь хуьруьн духтурза тӀалабнава инал рентген къвазарна лугьузва, гьа рентгензахъ проходить ая. Им бесплатно ийизвайди я, фена проходить ая, са аман аватач. Аллагьди гайитӀа чна гьи сятда азан галай кьулухъ жаназа капӀни ийизва. Жаназа капӀни мадни ихьтин са пашман хабарни атанва къе чаз. Дуьньядилай еке алимрикай са алим авайди я, Сириядиз авайди я Дамаскда, шейх Мугьаммад Рамазан Бути лугьузва, зурба еке илим авайди я, вучни вичин баярни алимар хьанвайди я, вучни еке алим хьанвайди я, суннитрин ихьтин тӀвар-ван авай, илимдин пара еке ктабарни кхьенвайди я гьада, вичин 84 йисди гьилан кваз ам тарсар гузвайди я, къекъуьнен кпӀунал гьана теракт авуна душманри, гьам шагьид хьанва, гьадахъни чна сад дуьа ийизва, иншаллагь, и жаназа капӀни ийизва гьадаз. Вассаламу алейкум ва рахматуллагь.